አምሳለ ስብከት በለስ ረገማ ለኢያእምሮ አበሳ በለው እስኪ። እግዚአብሔር ግሩም መፍቀሬ ኤፍሬም አበሳ በአምሳለ ስብከት በለስ ረገማ ለኢያእምሮ አበሳ በለው እስኪ። የኑፋቄ ልብ አበሳ፣ የኑፋቄ ልብ አበሳ። በመንበረ ግሩም ዳዊት ዘተነግረ በይነ ሰሎሞን ንጉሥ፣ በመንበረ ግሩም ዳዊት ዘተነግረ በይነ ሰሎሞን ንጉሥ፣ ነያ ትጸንዕ መንግሥቱ ለዘአክበራ ክርስቶስ ነው እንጂ። በመንበረ ዳዊት፣ በመንበረ ግሩም ዳዊት ዘተነግረ በይነ ሰሎሞን ንጉሥ ነያ ትጸንዕ መንግሥቱ ለዘአክበራ ክርስቶስ ነው። ሊቀ ኅሩያን ወይን ወሊቀ ጉባኤ ስንዳሌ፣ ሊቀ ወይነ ቅዱሳን ዳንኤል ወሊቀ ኅሩያን ስንዳሌ ይበውኡ ውስተ ሀዳሲኡ ደብረ ዲዮስ ጽሌ እስመ ያስተቤሉ ይግበር መሥዋዕቶ ካህነ ደብረ ጽዮን ጽሌ አለ በለው እስኪ። በይነ ጽንፈ ባሕር፣ በይነ ጽንፈ ባሕር ቅዱስ ዘተከላሁ እምህየ ፍሬያተ ምስጢራተ ቅኔ በሊበን ፈረየ፣ ፈረየ ውስተ ጽንፈ ባሕር ቅዱስ ድኅረ ብዙኃ ጸገየ በለው እስኪ። ድኅረ ብዙኃ ጸገየ። ነያ ትበውእ ስብከተ፣ ነያ ትበውእ ቃለ ወንጌለ ኤፍሬም ስብከተ ሰሎሞን፣ ነያ ትበውእ ስብከተ ሰሎሞን እም ኀበ ኤፍሬም፣ ኀበ ኤፍሬም መንግሥተ ሰማይ ወገነት ግሩም አምጣነ ምግባራ ሠናይ በኵሉ ሃይማኖታ አዳም በለው እንጂ። ነያ ትበውእ ስብከተ ሰሎሞን እም ኀበ ኤፍሬም መንግሥተ ሰማይ ወገነት ግሩም አምጣነ ምግባራ ሠናይ በኵሉ ወሃይማኖታ አዳም። ኦ መንክር ዝ፣ ኦ መንክር ዝ ነገር ሰሎሞን ሚክያስ ወነቢይ ኤፍሬም ዘበአሐዱ መንፈስ ቅዱስ ህየንተ ክርስቶስ ነበቡ ወተነበዩ በጽዮን ክፍለ ክፍለ ሊበን ፋርስ በለው እንጂ። ክፍለ ክፍለ ሊበን ፋርስ። እኩያን ኢረከብዋ፣ እኩያን ኢረከብዋ በቤተ ጉባኤ ድንግል ዘኅብረ ቅዱስ ኅብራ፣ እኩያን ኢረከብዋ በቤተ ጉባኤ ድንግል ዘኅብረ ቅዱስ ኅብራ ይውግርዋ አመ ተማከሩ እኩያን አጽራራ አምጣነ ግሩም መልአክ እምኔሆሙ ሰወራ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘበእንዚራ ጣዕማዊ ነቢዩ ዘመራ ነው እንጂ። እኩያን ኢረከብዋ ለቤተ ጉባኤ ድንግል፣ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘኅብረ ቅዱስ ኅብራ ይውግርዋ አመ ተማከሩ እኩያን አጽራራ አምጣነ ግሩም መልአክ እምኔሆሙ ሰወራ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘበእንዚራ ተዋሕዶ ነቢዩ ዘመራ ነው እንጂ። ጸለየ ወአስተብቍዐ መልአከ ፀሐይ ዳዊት ኀበ ፈጣሪሁ አሐዱ። ጸለየ ወአስተብቍዐ መልአከ ፀሐይ ዳዊት ኀበ ፈጣሪሁ አሐዱ የሀቦ ፍትሐ ኵነኔሁ ለሰሎሞን ወልዱ በለው እንጂ። የሀቦ ፍትሐ ኵነኔሁ ለሰሎሞን ወልዱ ወድኅረ እግዚኡ ወሀበ ኀበ ሰሎሞን ሰገዱ ጸላእያኒሁ በጽዮን እንዘ ይርዕዱ ወአኃቲሁ ዳግመ ፈድፈዱ ነው። ጸለየ ወተማኅለለ መልአከ ፀሐይ ዳዊት ኀበ ፈጣሪሁ አሐዱ የሀቦ ፍትሐ ኵነኔሁ ለሰሎሞን ወልዱ ወድኅረ እግዚኡ ወሀበ ኀበ ሰሎሞን ሰገዱ፣ ሰገዱ ጸላእያኒሁ በጽዮን እንዘ ይርዕዱ፣ እንዘ ይርዕዱ ወሀውታቱ በጽዮን ፈድፈዱ በለው። በጽዮን ፈድፈዱ። ማርያም ቤተ ጉባኤ ክብረ ቅዱሳን ለቅዱሳን፣ ማርያም ቤተ ጉባኤ ክብረ ቅዱሳን ለቅዱሳን ከመ ቤተ ከብካብ ንጹሕ ዘአልቦ ኢያእምሮ ጥልቀት፣ ወተረክቡ በመኖንኪያ ቅሩባን አርድእት፣ እስመ ተዋሐዱ ብኪ ጉባኤ ቃና ትስብእት ወቃለ መወድስ መለኮት፣ ሰማያውያን አኃው ዘበሰማያት ዘለለ ዕለት ይትቀነዩ በብዙኅ ስብሐት በለው እንጂ። ማርያም ቤተ ጉባኤ፣ ማርያም ቤተ ጉባኤ ትምክሕተ እግዚአብሔር ግሩም መፍቀሬ ኤፍሬም አበሳ በአምሳለ ስብከት በለስ ረገማ ለኢያእምሮ አበሳ በለው እስቲ። ለኑፋቄ ልብ አበሳ፣ ለኑፋቄ ልብ አበሳ። በመንበረ ግሩም ዳዊት ዘተነግረ በይነ ሰሎሞን ንጉሥ፣ በመንበረ ግሩም ዳዊት ዘተነግረ በይነ ሰሎሞን ንጉሥ ነያ ትጸንዕ መንግሥቱ ለዋካ ብርሃን ክርስቶስ ነው እንጂ። በመንበረ ዳዊት፣ በመንበረ ግሩም፣ በመንበረ ግሩም ዳዊት ዘተነግረ በይነ ሰሎሞን ንጉሥ ነያ ትጸንዕ መንግሥቱ ለዋካ ብርሃን ክርስቶስ ነው። ሊቀ ኅሩያን ወይን ወሊቀ ጉባኤ ስንዳሌ፣ ሊቀ ወይነ ቅዱሳን ዳንኤል ወሊቀ ኅሩያን ስንዳሌ ይበውኡ ውስተ ሐዳስዩ ደብረ ጽዮን ጽሌ፣ እስመ ያስተዴሉ ይግበር መሥዋዕቶ ካህነ ደብረ ጽዮን ጽሌ አለ በለው እስኪ። ወይነ ጽንፈ ባሕር፣ ወይነ ጽንፈ ባሕር ቅዱስ ዘተከላሁ እምህየ ፍሬያተ ምስጢራተ ቅኔ በሊበን ፈረየ፣ ፈረየ ውስተ ጽንፈ ባሕር ቅዱስ ድኅረ ብዙኀ ጸገየ በለው እስኪ። ድኅረ ብዙኀ ጸገየ። ነያ ትበውእ ስብከተ፣ ነያ ትበውእ ቃለ ወንጌለ ኤፍሬም ስብከተ ሰሎሞን፣ ነያ ትበውእ ስብከተ ሰሎሞን እምኀበ ኤፍሬም፣ ኀበ ኤፍሬም መንግሥተ ሰማይ ወገነት ግሩም፣ አምጣነ ምግባራ ሠናይ በኩሉ ሃይማኖታ አዳም በለው እንጂ። ነያ ትበውእ ስብከተ ሰሎሞን እምኀበ ኤፍሬም መንግሥተ ሰማይ ወገነት ግሩም፣ ወገነት ግሩም፣ አምጣነ ምግባራ ሠናይ በኩሉ ወሃይማኖታ አዳም። ኦ መንክር ዝ፣ ኦ መንክር ዝ ነገር ሰሎሞን ሚክያስ ወነቢይ ኤፍሬም ዘበአሐዱ መንፈስ ቅዱስ ህየንተ ክርስቶስ ነበቡ ወተነበዩ በጽዮን ክፍለ ሊበን ፋርስ በለው እንጂ። ክፍለ ሊበን ፋርስ። እኩያን ኢረከብዋ፣ እኩያን ኢረከብዋ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘኅብረ ቅዱስ ኅብራ፣ እኩያን ኢረከብዋ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘኅብረ ቅዱስ ኅብራ፣ ይገርዋ አመ ተማከሩ እኩያን አጽራራ፣ አምጣነ ግሩም መልአክ እምኔሆሙ ሰወራ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘበእንዚራ ጣዕማዊ ነቢዩ ዘመራ ነው እንጂ። እኩያን ኢረከብዋ ለቤተ ጉባኤ ድንግል፣ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘኅብረ ቅዱስ ኅብራ፣ ይገርዋ አመ ተማከሩ እኩያን አጽራራ፣ አምጣነ ግሩም መልአክ እምኔሆሙ ሰወራ ለቤተ ጉባኤ ድንግል ዘበእንዚራ ተዋሕዶ ነቢዩ ዘመራ በለው። ጸለየ፣ ጸለየ ወአስተብቍዐ መልአከ ፀሐይ፣ መልአከ ፀሐይ ዳዊት ኀበ ፈጣሪሁ አሐዱ፣ ጸለየ ወአስተብቍዐ መልአከ ፀሐይ ዳዊት ኀበ ፈጣሪሁ አሐዱ፣ የሀቦ ፍትሐ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ወልዱ በለው እንጂ። የሀቦ ፍትሐ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ወልዱ፣ ወድኅረ እግዚኡ ወሀበ ኀበ ሰሎሞን ሰገዱ ጸላእያኒሁ በጽዮን እንዘ ይርዕዱ፣ ወሀብታቱ ዳግመ ፈድፈዱ በለው። ጸለየ ወተማኅለለ መልአከ ፀሐይ ዳዊት ኀበ ፈጣሪሁ አሐዱ፣ የሀቦ ፍትሐ ኩነኔሁ ለሰሎሞን ወልዱ፣ ወድኅረ እግዚኡ ወሀበ ኀበ ሰሎሞን ሰገዱ፣ ሰገዱ ጸላእያኒሁ በጽዮን እንዘ ይርዕዱ፣ እንዘ ይርዕዱ፣ ወሀብታቱ በጽዮን ፈድፈዱ በለው። በጽዮን ፈድፈዱ። ማርያም ቤተ ጉባኤ ክብረ ቅዱሳን ለቅዱሳን፣ ማርያም ቤተ ጉባኤ ክብረ ቅዱሳን ለቅዱሳን ከመ ቤተ ከብካብ ንጹሕ ዘአልቦ ዘአእምሮ ጥልቀት፣ ወተረክቡ በመዶንኪያ ቅሩባን አርድእት፣ እስመ ተዋሐዱ ብኪ ጉባኤ ቃና ትስብእት ወቃለ መወድስ መለኮት፣ ሰማያውያን አኃው ዘበሰማያት ዘለለ ዕለት ይትቀነዩ በብዙኅ ስብሐት በለው እንጂ። ማርያም ቤተ ጉባኤ፣ ማርያም ቤተ ጉባኤ ትምክሕተ።